मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के पिता नंद कुमार बघेल के खिलाफ रायपुर के डीडी नगर थाना म केस दर्ज। सर्व ब्राह्मण समाज के शिकायत म केस दर्ज। नंद कुमार ऊपर सामाजिक द्वेष पैदा करे के हे आरोप। नंद कुमार बघेल द्वारा एक वर्ग विशेष के खिलाफ करे गए टिप्पणी म मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के आइस बयान। कहिस, सरकार म कोई भी कानून ले नइ हे ऊपर, फेर चाहे वो मुख्यमंत्री के 86 साल के पिता काबर न होय। ए संबंध म पुलिस द्वारा विधि सम्मत कार्रवाई सुनिश्चित करे जाही। नंद कुमार बघेल ह ब्राह्मण समाज के खिलाफ करे गए टिप्पणी ऊपर मांगिस माफी। सोशल मीडिया म करे पोस्ट म लिखिस, "मोर कोनो बात ले कोनो ला आहत होए हे, त मैं व्यक्त करत हंव खेद।" बिलासपुर सरकंडा चांटीडीह सब्जी मंडी तीर फेर एक अज्ञात नाबालिग के रस्सी ले लटके मिलिस लाश। घटना ल लेके पुलिस पड़ताल म जुटिस। बता दन, लगातार दूसरा दिन नाबालिग के रस्सी ले लटके लाश मिले ले शहर म फैलिस सनसनी। महिला आयोग के दफ्तर म शहर के डॉक्टर मनोज लाहोटी ले जमके मारपीट। मारपीट के आरोप महिला आयोग के अध्यक्ष डॉक्टर किरणमयी नायक के पीए अभिषेक सिंह के ऊपर लगे हे। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल राज्य के कर्मचारी मन के महंगाई भत्ता म 5 प्रतिशत वृद्धि के करिस घोषणा। अब तक राज्य के कर्मचारी मन ल 12 प्रतिशत महंगाई भत्ता मिलत रहिस, अब 5 प्रतिशत बढ़ोतरी के बाद कुल महंगाई भत्ता 17 प्रतिशत हो जाही। कर्मचारी मन सीएम के जताइस आभार। कांकेर जिला के कोतवाली पुलिस ह प्राचार्य तिलक राम मंडावी ल करिस गिरफ्तार। प्राचार्य के खिलाफ छात्रा मन से अभद्रता अउ छेड़छाड़ के लगे रहिस आरोप। प्राचार्य के गंदा हरकत से परेशान छात्रा मन मामला के करे रहिन शिकायत। राजधानी म धर्मांतरण के शिकायत म लोगन पहिली पुराना बस्ती थाना के करिस घेराव, जेकर बाद थाना प्रभारी के कमरा म मौजूद पादरी ऊपर लोगन कर दिहिस हमला। थाना प्रभारी कहिस, पिटाई करइया लोगन के हो गए हे पहचान, करे जाही कार्रवाई। अउ अंबिकापुर के उदयपुर केसगवा इलाका म गांव म जंगल म लकड़ी बीने गए महिला मन ऊपर मधुमक्खी मन कर दिहिन हमला। हमला ले एक महिला के होइस मौत, चार महिला हे घायल। बुरा तरह से घायल महिला मन ला इलाज बर कराए गए हे अस्पताल म भर्ती। हेडलाइन के प्रायोजक हैं कला संकाय, साइंस, कंप्यूटर साइंस संकाय के साथ ही साथ बीएड, डीएलएड में प्रवेश प्रारंभ। छात्रों के लिए ऑनलाइन माध्यम से भी प्रवेश की सुविधा। संत गुरु घासीदास कला एवं विज्ञान महाविद्यालय, पचपेड़ी, जिला बिलासपुर।